अबे तो मने ई भी कांदा वेसी ज देणा सी। कई मतलब, थोड़ो बहुत भाव है यो भी, फिर बाद में कदी कई नी रह्यो है तो, अणती काले अणा ने भी लगाड़ दूंगा मंडी। कई करी रो कारे? कई नी रे, बेठो होची रो ई कांदा कदी वेसू तो। थारे कई वयू? तू का वाते आयो? कई नी रे, न्यूज घूमन आई गयो था कुड़ा आड़ी। झूठ का वाते बोले यार, तू कदी जिंदगी में घर में ती बाहर तन लिकरियो ने घूमन जाई रो। सही सही वात कही दे। अरे मन करियो रमेश्वर, कुड़ा आड़ी घूमियो तो आई गयो। अरे झूठ मत बोल ने, का वाते आयो, सही सही कही दे। अरे तू अतरू पूछी रो है नी तो ले कही दू। थारी भाभी बीमार होई गी नी, तो डॉक्टर कने इलाज करावा ते पैसा चाईजी रया यार। थोड़ाक सही रह्या, ज्यादा नी, ये 4-5 हजार रुपया। मन तो मालम ती रे कि तू काई ना काई मतलब वाते ज आयो। तू मारे कुड़ा आड़ी कदी जिंदगी में आयो कोनी। तो वे तो दे दे यार, पाँचेक हजार रुपया सही रया यार, इलाज वाते। पैसा तो मां कने ही कोनी यार। मैं तो खुद जावरा ती ब्याज में लई राख्या पैसा। ब्याज देण वाले अणी महीना रू, हर महीने देणा। तो था कने तू मन दई दे न्यू के। अरे का वाते झूठ बोले यार, अतरा कांदा रही गया था कने, पया कोनी। एक ट्राली वेसी खट लेन कतरा पैसा आवे? हाँ, वा खट लेन पैसा आवे, भाव तो कोई कोनी ने। अच्छा, ने मारे आवा पहला तो कही रो तो के बढ़िया भाव साल रो ने कदी और कम पड़ी जावे तो, फिर मारे ती झूठ बोल रो। अरे वो तो मु मजाक कर रो तो, मन नगे पड़ी गई थी, तू आइन मा सिंडम वरी गयो, अणी ती। ओ भाई, कई लापर मनक रे आजकल रा, 2 मिनट में बदली जावे यार। झूठ का वाते बोलूंगा यार थाने। अरे, 1 रुपयो कोनी यार, मां कने ही। ले, ले, अबे नरू झूठ बोली लू ने, अबे दे दे यार। वा अस्पताल में है न, डॉक्टर ने पैसा देना तो इलाज करेगा। अरे मांगिया, वात तो मान यार, कट पैसा, कोनी यार। का पप्पा, कई वई गयो? ई मांगू काकसा का वाते आया कुड़े? कई कोनी रे, थोड़ा पैसा सही रया था, था पप्पा कंती, अणी वाते आयो। का, पैसा री का जरूरत पड़ी गई बा? था काकी सा अस्पताल में है नी यार, अणी वाते। तो यो कई रो के मां कन तो 1 रुपयो ही कोनी, तो आ, जाऊं अबे। अरे मां पप्पा झूठ बोल रहा, काले ट्राली वेची आया मंडी में, तो ना पैसा आया। अरे, ओ सोरो कई जाणे, वेंडू ही हो तो कई भी कही दे। बस, आई गयो के तू? एक पैसा नी दीधा था भाई ने। वाह दादा, वाह। रमेश दादा, कई हमजो तो मैं थन्ने, कई लिकरी गयो तू। तो भाभी वो अस्पताल में पड़ता कितने पैसा नी दीधा यार? अरे वा, रो मती न, लई जा, दई रो। जा रे विशालिया, कबट अलमारी में ती यो लई ना पैसा, पाँचेक हजार रुपया। हाँ, जाई रो। लई आयो पैसा, वा, था काकसा ने दई दे। तू रो मती रे मांगिया। लो काकसा, ई 6000 है। ला दे। वा, ठीक, अबे मु जाई रो हनी। का पप्पा, देखो, मैं कतरू बढ़िया काम कर्यो। थे का वाते नी दे रहा था पैसा नी। काकी सा बीमार है, अस्पताल में है, भर्ती है, तो देना पड़े पैसा। अरे हाँ साहब, ज्ञान दो अबे, रुक तू रुक। आज तो तंग मार लाखूं अर थने। तो वेंडी रांड रा, उ था काको कदी पैसा देगा अब मने ने, आज जरूरत है आपणे, किस्त भरनी थी। उल्लू इंसान। चुप रह तू।